Bei, nga kwah u kylla cha ka niam Khristan, to ha kani ka niam tre yow sah dung sah langoh nga. Pat cha kani ka niam Khristan yow cha yow leh. Pat cha ei de yow sah dung sah langoh. Pha ngam sñiaw pho. Tæ nga than tæ ni ra pyrkhat. Ya man wan khon ya pyrkhat na wan ei ma. To. Wei tæ la khe. Bei, kwah i lai lympung khynnah cha Mowtyrshiah, instead cha nai bei. Cha ba nang khon, ni ni yong i tæ nang lai na. Bei, tæ phi nong, tæ pyrlok kwah i yong i, kwah ki lai, kwah ki kylla niam Khristan, tang ki khon ki er, kwah ki. Ki bei ki pa ki kwah u kylla cha kata ka niam. Mai ya ki bru wa mai, bei. Wa ma choi ki mai. Tang tæ bru kamu, jar ka yong ka sem. Wa ka la bor kwah u kylla niam bei. Tang phi la wan lai lympung phi, ka khron wa ki ma. Phi tæ ka la cha. Bei, pa, kwah i lai lympung khynnah cha Mowtyrshiah lympung. Kan wai bei, pa. I kwi phi lai ste, yow em ste, i cha em lai phi. Mo, pa, sñiaw pho. Oi, lem lai, lem cha mi lai lai bei. Phi yow i sñiaw, i para mai. Ei nga lai sñiaw, kai di ngai. I nga kire ong le, i nga lai kire sa. Dei kena sino boy. I lai lympung kai cha Mowtyrshiah. Kat ne khang ge lai kai. I ki chap kai. Na kai lai ba ki mo dei hai ki rau dei. Bei, pa, cha kai. Hon de yu wan thoi. Dei la ki le shula cha boy. Nei, yu gil tæ. La na, la mat ke yu pwa boy. Cha ma teo. Okay, le pa. I kat ne khang phi nai lai, phi i kham kham snei. Ye yo phi tæ. Wa lai nang pa, tæ moi. Da mai ya jang ko de phi lai wan. Khana ma. Di kai di chipang niam mo kong. Yu tæ bai ngo yu dem, ya ka ko de ko bro. Chipang niam di bat ya ka riti ka ritai. Tæ mi nong pa ai le, wan na ka spet, long spet bnai, ya da poi chap khnai, khna slap thai. Ei, kam tæ na sñiaw suk ha, ya man man ka sini lai bi ngai. Atu sñiaw mi kam no nang kwah mi lai ne mo, kwah mi sa ha jo mo. Tæ man kam tæ ong khon u yo jingtoi de, sñiaw kwah re. Tæ pha ngam ja. Ngan ai ko ame ha jo hoi me, sem bos ki jak da cha pynbeit me ha ki rong chi sngi tæ mu syn thot me lai ne nang yow me pa ki na. Iste si jing de mu pynchol chunga lai je tæ ka niam mu ki rong chi sngi. Ka drama yong i man ko de kot, khublei chibun chi jan ngop. I kam, i hi kam ki bru pyrthai, u mohoi u cha pynchoi cha pynbeit i ha ki rong chi sngi. I hi yong wa de bo u tæ u man chwa long chwa ya ka niam ka rukom ha ka niam tre tæ u ne u sa i ha ka niam tre, khublei chibun chi jan ngop i phi waroh.